ʻAlofa atu kāiga kātoa e mamata mai i le aso nei, mālō la koutou kātaki ki le noʻaga o le temi fakatasi lenei a tatou ka tou māsau tafito ai ki le maʻuiga o le kautasi lenei o le pasitorale. Ko se faiga mālie kāiga e tou fakatasi i le aso nei mo Petelo Leleivai, ko ia foki e pelesita i le vaega lenei o le finance i le kautasi lenei o le pasitorale. I muʻa Petelo o le fakasoko atu o ni koga la kua fie iloa ʻo ʻuiga mo le kautasi lenei o le pasitorale, e avatu fai muʻa la fakaʻalofa kiate koe, mālō fai lau kātaki ti mo le tali mālie o lenei temi felavei. Mālō Apolo. E fakafeʻaki fai e toe liufaki atu fai ana fakafetaʻi mo fakamālō ki potu lenei oʻou i le noʻaga lea o le fakasoko e koe o lenei gaʻoi. Mo kau fakamālō tomuʻa atu fai foki ki tokoe i le noʻaga lea o lau manatu ke aga ʻo fakaafeʻi atu a potu lenei o le pasitorale, ka tafito ki potu foki lenei oʻoku i lia laku mulimuli i kautasi lenā pasitorale. Talu mei lua afe kama futu pulima a laku mulimuli i lenei kautasi. Petelo, ko le ā le tupuʻaga lia na ke filifili ai ke ke ulu ʻo kau ki lenei kautasi o pasitorale? Ko le kamataʻaga o laku ulu ki pasitorale, na ko le fakakaukau na tuku i lenā lakagala e le pule palokia o Patele Suni ʻo ʻave ki fakaʻaliki o ʻAlo. Ti na ʻavake loa koga la e Tiafoʻi ki Taoa ke ʻi ai se fakafofoga mo Taoa i le pasitorale. Ti na ake fai i loku loto ke kau ulu ki pasitorale. Ti na manatu fai au ke kau ano ki Tiafoʻi Mikea i lenā lakagala ʻo fie ilo muʻa ki te ia po ko le ā le ʻuiga o pasitorale. Ti na ko le tali lea ia ʻaʻana na fai mai ki te au la, e se matala foki ia ki pasitorale. Kae pati mai ia ia ke ano ʻo kau i lenā neʻa la ʻo tupu ko le tamana o matou ko Felela Ateli Lemo, na nofo i Maʻuga. Ko lenā fai tupuʻaga lea o kamataʻaga lea o laku ulu ki pasitorale, ko lenā le pati mai a Tiafoʻi i lenā lakagala ke kau ano na i kai noa, maʻuli noa Ateli i Maʻuga, ke kau ano tokoi ki tausi lea ia Felela Ateli. Ko tupuʻaga fai lenā Apolo, o lia laku ulu ki lenā kautasi la kae na se iloʻina e au po ko le ā le ʻuiga foki o pasitorale. Ti mafai Petelo ke ke aga fakamatala mai po ko le ā a le maʻuiga o lenei kautasi lenei o le pasitorale? Na natu au ki pasitorale la, e se matala au ki pasitorale. Ti na natu loa lia o ala ʻo fakamatala loa e Patele Suni a le ʻuiga o le pasitorale. Ti ko lia loa laku fakalogologo lea ia ki lea ia le tuku mai e Patele Suni. Ti matala ai loa au ki maʻuiga lea ia o lenei kautasi ko pasitorale. Ti ko lia loa laku matala fakatoetoe ki lea ia le ʻuiga o le kupu fakafalani ko pasitorale. Ko lea ia fai le neʻe masani e fai e tatou i ʻAlo, ko le tausi ki faʻasiga tapu. Na kamata fai ai ala mei lia le au lea ia a Sagata Petelo ki Futuna nei. E matala fai ki tokoe na au a Patele Sanele i lenā lakagala ʻo ano nofo ki Poi. Ko lea ia fai tausi na fai e Tuisa Vaka Maligi ki Patele i Poi, ko pasitorale la fai lenā. Ti ko la tosi ala na fakamatala e Patele Sanele i lenā lona maʻuli la, na fakamatala e ia i ai a lea ia le fakaoloolo mai o au mei Pouma mei Fikavi, a le au ʻo au mai tokonaki ʻaʻana ke maʻuli ai lāua mo Felela i Poi. Ko lenā fai kamataʻaga lea ia pasitorale lea ia a tatou i ʻAlo nei. Petelo, ti ko lenei loa le temi la, e feʻaki a le fakatuʻutuʻu e koutou o le kautasi lenei o le pasitorale? Lenei loa lakagala kua pelesita loa a Satula, visi pelesita Vakalasi. I pasitorale la, fakakautasi la, fakatasi la. Ka ko le kautasi la loa e ona vaega e lua. E i ai loa le vaega o litusia, e pelesita loa Siliako Nau i ai, ti ko vaega o paʻaga ko au loa e pelesita i ai. Petelo, ti ko nei vaega e lua la, vaega o le litusia mo le vaega leia o le finance, lenei ke pelesita tonu i ai. E feʻaki lona fakanoanoa koutou, ko le ā tupuʻaga, le aga koutou o vaelua fafanaki? Ko le vaega leia o litusia, e se kau iloilo atu loa ki ai, ko lona ʻuiga leia ko potu lenei o le pelesita Siliako Nau. Ko latou e tokoi ki patele, ki fakatuʻutuʻu o misa, polokalame mo neʻa fuli. Siʻi naka ko latou e tokoi ki ai. Ko le vaega loa lenei e pelesita ai au, ko le vaega ia o le falā, ko lona anoʻaga leia i Aposio. E tonu ke i ai se tokoi fafalā ki le maʻuli leia o latou faʻasigatapu. Ti ko lenei a le matou gaʻoi mai ki le pasitorale, matou aga o fakatuʻutuʻu a faʻasiga koga o ʻuiga mo leia o mulimuli ki faʻasiga koga la e aoga ki latou. Talie e matala faʻi ki tokoi lenei maʻuli, ko temi lenei ku maʻuli ki fafalā. Ti ko nofolaga, e maʻuli patele, e i ai lana motokā ke ʻuʻutu, e tonu ke totogi sana motokā, e tonu ke faʻasiga neʻa fuli. O kaku ai foki ki lana feanoʻaki leia o fai a misa i le atu kolo, e tonu ke ʻuʻutu le motokā, e tonu ke kai patele. Petelo, ko lena fuli fafalā e kotou aga o ʻaumai la, e feʻaki lona fakaʻanoʻano, e i ai se fānumelo ke tuku i ai, pe ʻave faʻi kotou fakatoʻo ki patele? E i ai ia le fānumelo o le palokia, o le misiō. Ko lona falā e matou aga o tae, o ʻave o tuku ki ai. Ko lona fakaʻaoga, a patele ia, i ia le fakaʻaoga ki leia lona maʻuli la. Ti ko leia fono leia e matou nofo ai le finance, e ʻoki le masina, ti e au patele mo le pepa leia mei le falepaʻaga, o matou masasau ki ai. O tuku mai patele ko fafalā lena fakaʻaoga ki leia neʻa mo leia neʻa. Ka ko lenei foki koga lenei Aposio e matou faigaʻi o tae falā ki ai. E se mafai ke maʻuli patele ia ki ai. E logo ai foki lena la matou tokoi ki teiala, ka toe ano faʻi patele ia o afa mai se fafalā ke maʻuli ia i ai. Talie i loto lena a le falā lenei e tā masasau ki ai, i ai e tukusau e fai ki tafa, fai ki tiosesi, ti e mo ne alofa e fai atu ki kautasi, fanau seminalio o tatou mei Fiti. Ko na fafalā kotou e fai kotou la Petelo, ko a faʻasiga neʻa ala kotou mo fakatuʻutuʻu ke fai ki ai lena le fafalā kotou? Ko lenei matou nofo la, ko le fai masani mai, ti matou soko faʻi i ai, i ai matou gā piniko e fai. E fai i kamataʻaga o fetuʻu, ti fai tasi i fakaʻoki o fetuʻu. Ti e fai mo matou gā tukusau e tae faʻi mo kapau e tutasi i masina, mo kapau e fai se fono e afe i masina. Na ko gatoʻaga na matou gā fafalā e faifaigaʻi atu. Kae e tonu ke kaku la matou le fakakaukau, ke i ai ni faʻasiga koga la ke saʻele, ke fakasaʻele. Agaga la pela nei a le pasitorale Sigave, ko pasitorale ia i lenei tiosesi la e fimalie. Talie i ai latou fale e lue, e tuʻu i kele nei i Sigave, siʻi naka e fakafaigaofie ki le potu lenei o le pule palokia i Sigave. Petelo, e fakamalo lasi atu ki le anoʻaga o le talimalie o lenei temi felavei, ti e toe fakamanuʻia atu faʻi foki a le soko atu o le tataʻofi kotou mo fakasoko maʻua neʻa ki le kautasi lenei o tatou a le pasitorale, tafito i le nofo o le palokia o Alo. Kaiga, ko se gatoʻaga lena mo se fakafelavei na teuteuʻi ke tou fakatasi ki ai i le aso nei, fakamalo atu faʻi foki la kotou fia mamata mai, kua mā poloaki atu.